Gud mɔnin, gud aftanun ɔ gud ivnin. I dipɛn to di tɛm ɛn wɛn yu go lisin to dis ɔdio. Mi pipul dɛn na Salon, tide na Sɔnde, Mach 16, 2025, wit mi, una ɔmbul savant, PRO Samura. Mi pipul dɛn na Salon, tide a gɛt tu mɛsej fɔ una egen. Mi fɔs mɛsej na tide, mi pipul dɛn, na di kray we satin kɔmyuniti dɛn na Makeni, dɛn sɛn transpɔt fɔ mi, PRO Samura, fɔ mek a go na di grɔn ɛn go si dɛn kɔnsan ɛn kɔmplen we dɛn de le to mi. Sɔm ɔf dis kɔmyuniti na Magbente kɔmyuniti na Makeni, Makari kɔmyuniti, Masongbo kɔmyuniti ɛn Matinka kɔmyuniti. Ɔl dis kɔmyuniti ya de sɔfa ilɛktrisiti kraysis as a de tɔk to una naw, mi pipul dɛn. Ɛva in di istri ɔf Salon, frɔm we di APC gɔvmɛnt gi Makeni ilɛktrisiti, na ɔnda dis SLPP gɔvmɛnt di Makeni pipul dɛn dɔn bigin rez kɔnsan ɛn dɔn bigin kray fɔ ilɛktrisiti kraysis. Dat go bi mi fɔs mɛsej tide, bikɔs misɛf dɔn go in pɔsin, a dɔn go si fɔ misɛf, nɔto dɛn se, dɛn se. Mi sɛkɔn mɛsej tide, mi pipul dɛn, na to dɛn wi brɔdas ɛn sistas we se dɛn de sɔpɔt Dɔkta Kaifala Marah. A go kam ɛn klia di ɛa tide bɔt di chalenjis we a de fes wit dɛn pipul dɛn. Bikɔs a si so mɛni ɔf Dɔkta Kaifala Marah in sɔpɔta dɛn de rimuv mi na dɛn grups dɛn. Di rizin way dɛn de rimuv mi na dɛn grups dɛn, dɛn se mi nɔ de go pan Kaifala Marah in aktivitis dɛn fɔ go kɔvrej. Ɛn dɛn tek am se Kaifala Marah na mi brɔda, ɛnitin we put an pan, mi na di pɔsin we fɔ tek di lid fɔ kam sɔpɔt am. Wɛl, di rizin way a disayd fɔ kam klia di ɛa tide, una go peshɛnt ɛn lisin ɛn gɛt di ful pakej. Bikɔs dis, a dɔn de sɔfa dis kazualti. A dɔn de sɔfa dis atak. A bin disayd nɔ fɔ se ɛnitin bɔt dis. Bɔt tide, a go kam klia di ɛa ɛn fɔ mek di pɔblik ɔndastand mi yon, PRO Samura, mi pozishɔn. Bifo a go ɔn wit dis mɛsej tide, mi pipul dɛn, a want fɔ kɔntinyu fɔ rimɛmba wi brɔdas ɛn sistas na di dayaspora, wi brɔdas ɛn sistas na di kɔntri, una we Gɔd gi di ɔpa an, fɔ mek wi ɔl kam togɛda na de put wi ans dɛn na di ed ɔf di po pipul ɛn di sɔfrin masis. Yu no, wi kɔntri fɔ naw, i nɔ izi. Tin difikɔlt ɛn di adship na ad i de ad ɛvri de. Ɛn dis na di oli mɔnt ɔf Ramadan. Na di Lɔd Ɔlmayti Allah, akɔdin to wetin wi si na di buks dɛn we in, di Lɔd Ɔlmayti Allah, put dɔŋ na dis grɔn, i se di Ramadan in bɛnifit, i nɔ de sɛn no enjɛl fɔ kam chɛk ɔ kalkyulet di bɛnifit we de insay dis Ramadan. I se in, di Lɔd Ɔlmayti Allah, na in de sidɔm ɛn chɛk di pasɛntej ɔf gudnɛs we de insay dis oli mɔnt ɔf Ramadan. So na dat mek wi de ɛnkɔrej wi brɔdas ɛn sistas dɛn akrɔs di wɔl fɔ mek wi ɔl kam togɛda ɛn de pat ɔf di bɛnifit we de insay dis mɔnt, insay dis oli mɔnt ɔf Ramadan. Mek wi kam na di ed ɛn sɔpɔt wi pipul dɛn. Mek wi kam na di ed ɔf wi pipul dɛn ɛn du gud insay dis oli mɔnt ɔf Ramadan. Lɛ wi ɔl kam togɛda ɛn fɔ de pat ɔf di bɛnifit we de insay dis oli mɔnt ɔf Ramadan. Wi nɔ go taya fɔ tɔk. Tide, sɔm pipul dɛn, usay dɛn at dɛn de? Sɔm man na in gyalfrɛn i lɛk, ɛnitin dat in gyalfrɛn de aks am, i de pul awt spid. Ivin do di Quran ɔ di Islam kɔndɛm dat, se wi nɔ fɔ asoshiet wisɛf wit bambot. Bɔt tide, most ɔf di mɔni man dɛn, na dat eria de dɛn de invɛst dɛn mɔni. Most ɔf di mɔni man dɛn tide, na klɔb dɛn de go bil. Most ɔf di mɔni man dɛn tide, na ba dɛn dɛn de go opin. Go na dɛn ɛkspɛnsiv bich dɛn tide, mek yu si di ba dɛn we dɛn de opin de. Wɛn yu aks, dɛn go tɛl yu se na so so pɔlitishan na in gɛt ya. Wɛn yu aks, dɛn go tɛl yu se na so so mɔni man gɛt ya. Wɛn yu si at di verios ɛkspɛnsiv otɛls dɛn tide, dɛn go bigin tɛl yu se na so so pɔsin gɛt ya. Sidɔm ɛn aks yusɛf, wetin dɛn de du na dɛn otɛl dɛn de? Gɔd go mak ɛni gudnɛs fɔ yu de? Bikɔs na de dɛn de go du dɛn drɔgs biznɛs dɛn. Na de dɛn de go ledɔm wit dɛn raregyal dɛn. Na de dɛn de go ple dɛn bambot gem dɛn. Sidɔm ɛn aks yusɛf, if yu na Muslim ɔ Kristiɛn, if Gɔd de mak ɛni gudnɛs fɔ yu insay dɛn tin dɛn de usay yu de go pɔ yu mɔni so. Di Lɔd Ɔlmayti Allah se mek wi pɔ wi mɔni dɛn pan in yon rilijɔn. Invɛst yu mɔni pan di rilijɔn. Yu de na dis wɔl ya te, yu nɔ go pas 90 yias. Yu de na dis wɔl te, yu nɔ go pas 100 yias. Yu de na dis wɔl te, dis wi yon tɛm, if ɛnibɔdi we rich 70 to 80 yias, wi ɔl go se da pɔsin de dɔn tray, bikɔs dis wi yon tɛm, lɔng layf nɔ de. Di say we di Lɔd Ɔlmayti Allah tɛl yu se na ɛvalastin, way yu nɔ go invɛst yu mɔni de? Way yu nɔ go put yu mɔni de? Ɛn way yu nɔ go pɔ yu mɔni na da say de? Dis mɔnt ya we na 29 ɔ 30 des, if una de fokɔs ɛn tink bɔt di de dɛn we una fɔ day, na insay dis mɔnt ya wi ɔl fɔ invɛst wi mɔni dɛn. Wi ɔl fɔ invɛst wɛtɛva litul ɔ richis we wi gɛt. Na insay dis mɔnt ya wi fɔ kam ɛn invɛst am pan di pipul dɛn we de ɔbzav dis oli mɔnt ɔf Ramadan. So wi de ɛnkɔrej ɛvribɔdi we gɛt di ɔpa an. Dis mɔnt na di rayt mɔnt dis fɔ invɛst in mɔni. Nɛvadilɛs, di ɔda mɔnt dɛn ɔlso dɛn gud fɔ de du gudnɛs. Bɔt dis mɔnt ya, na in di Lɔd Ɔlmayti Allah tɛl wi se, wɛtɛva gudnɛs we de insay dis mɔnt, i nɔ de sɛn no enjɛl fɔ kam chɛk di pasɛntej. In di Lɔd Ɔlmayti Allah, na insɛf sɛf de chɛk di pasɛntej. So duya, mek wi de pat ɔf dis Lɔd Ɔlmayti Allah in yon pasɛntej we na in gɛt fɔ kalkyulet am. Mi pipul dɛn na Salon tide, mi sɛkɔn mɛsej, a go briŋ am as fɔs mɛsej. Yu no, a dɔn de sɔfa so mɛni kazhualti in di ands ɔf di Dr. Kaifala Marah sɔpɔtas. Dɛn de atak mi na grups dɛn, dɛn de rimuv mi frɔm grups dɛn, se dɛn nɔ wan de si mi go na di grɔn wit Dr. Kaifala Marah fɔ go kɔba in programs dɛn we i de ɔndatek ɔ di pɔblik rali dɛn we pipul dɛn kin du fɔ am. Mi ɔlso want fɔ aks una we de tek dɛn akshɔns dɛn de tide. Mi nɔto di onli ɛgzɛkyutiv mɛmba we ol pozishɔn na Koinadugu ɛn Falaba Distrikt. Una sho mi ɛni wan ɔf dɛn pipul dɛn we kɔmɔt na Koinadugu ɛn Falaba Distrikt we ol pozishɔn na di pati tide we dɔn kam tek di fɔfrɔnt ɔ tek di lid fɔ nak chɛst fɔ se, a de kam fɛt fɔ mi brɔda ɔ a de kam fɛt fɔ wi yon pɔsin we na Dr. Kaifala Marah. Wi gɛt ruls ɛn wi gɛt baylɔs we kɔba wi as ɛgzɛkyutiv mɛmbas dɛn. Ɛn mi na wan pɔsin we de amɔng da ɛgzɛkyutiv. Ivin do wi gɛt dat misɔndastandin amɔng wisɛf tide, wi gɛt dɛn jamɔt dɛn amɔng wisɛf tide, bɔt ɛvribɔdi gɛt intɛgriti ɔ gɛt wetin i fɔ disple we di pati gi yu as rispɔnsibiliti. So mi, PRO Samura, nɔ go kam tek dat advantej bikɔs a gɛt vɔys, pipul de lisin to mi, a tek advantej ɔf dɛn tin dɛn de se a de kam pɔblikli, kam opin chɛst, kam opin fɛt to anɔda flag biara dɛn se a de kam sɔpɔt mi yon brɔda we na Dr. Kaifala Marah. A gɛt da rispɔnsibiliti fɔ briŋ di pati togɛda. A gɛt da rispɔnsibiliti fɔ briŋ di flag biara aspirant dɛn togɛda. Ɛn mi rispɔnsibiliti as ɛgzɛkyutiv mɛmba, a nɔ gɛt da gaydlayn fɔ kam pɔblikli fɔ kam diklia fɔ ɛnibɔdi. Nɛvadilɛs, in pɔlitiks, wi ɔl gɛt intrɛs. Ɛvribɔdi gɛt intrɛs. No mata aw yu tɔn am, ɛvribɔdi gɛt intrɛs. Bɔt mi rispɔnsibiliti, mi rols, if a wan lɛ dat mi intrɛs de sɔksid at dis momɛnt, na fɔ go na di grɔn ɛn ple mi pɔlitiks sikritli. Nɔto di we we una de tink, nɔto di we we una de luk at tins, rayt? Ɛn di ɔda angul, if Dr. Kaifala Marah rayt ɛni atikul, i sɛn am to mi, mi rispɔnsibiliti as pɔlitikal kɔmɛnteta na di soshal midia, a go shia am bikɔs na in dayrɛktli a de dil wit, nɔto una di sɔpɔta ɔ fɔloas. Wɛn Dr. Richard Konteh kin mek in atikuls dɛn, i de sɛn am to mi dayrɛktli. A de shia am fɔ lɛ di pɔblik ebul gɛt aksɛs to am bikɔs dɛn ɔl na wi lida dɛn ɛn wi chaj wit dat rispɔnsibiliti fɔ ol dɛn ɔl di sem ɛn fɔ shia ikwal lɔv to dɛn ɔl. Bɔt a nɔ de dil wit Dr. Richard Konteh in sɔpɔtas, nayda in fɔloas. Na Dr. Richard Konteh dayrɛktli a de dil wit. If Dr. Ibrahim Bangura mek atikul, i sɛn am to mi dayrɛktli, a go shia am to una di pɔblik, bikɔs nɔto una di sɔpɔtas ɔf Dr. Ibrahim Bangura a de dil wit, na Dr. Ibrahim Bangura dayrɛktli mi de dil wit. A de abɔv dat limit de naw. Mi na ɛgzɛkyutiv, ɛn witawt di ɛgzɛkyutiv pozishɔn, Gɔd dɔn put in blɛsin fɔ lɛ mi vɔys go fa ɛn wayd tide, we di pipul de gɛt aksɛs fɔ lisin to mi vɔys. So a go mek rispɔnsibiliti ɔf dat vɔys fɔ yuz am amikabli to di we dat aw i go briŋ di pati togɛda, aw i go yunayt di pati, aw ɛvribɔdi go fil bilɔng, aw ɛvribɔdi go fil impɔtant, ɛn aw a go ebul briŋ dis pati ya togɛda. A go onli kam agens pipul dɛn lɛk di tɛrɔrist dɛn we wi gɛt tide, we dɛn se dis pati nɔ fɔ progrɛs, we dɛn se dis pati nɔ fɔ muv ɔn, we dɛn se dis pati fɔ stand stil. Ɛn wi gɛt a baylɔs, wi gɛt a kɔnstityushɔn we de gayd wi, we de tɛl wi di piriɔd ɔf tɛm dɛn we wi fɔ ɔndatek satin aktivitis dɛn. If wi nɔ ɔndatek di aktivitis, ɔda pipul dɛn go tek wi to kɔt tumara bikɔs na nɛglijɛns to wi pozishɔns dɛn we wi ol. Rayt? So una we de tek dat advantej, dis na in brɔda wit Kaifala Marah bɔt i nɔ de kam pɔblikli. Una sho mi ɛni ɔda ɛgzɛkyutiv mɛmba frɔm Koinadugu ɛn Falaba Distrikt tek go insay Bombali ɛn ɔda distrikt dɛn we dɔn kam pɔblikli fɔ nak chɛst fɔ sɔpɔt Dr. Kaifala Marah. I nɔ min se wi et Dr. Kaifala Marah, bɔt Kaifala Marah ɔf insɛf no se tide wi ol pozishɔns dɛn. If wi kam nak chɛst se tide, Kaifala Marah na wi brɔda, wi de sɔpɔt am. Wat abawt di ɔda pipul we kɔmɔt Kambia? Wat abawt di ɔda pipul we kɔmɔt Bombali? Wat abawt di ɔda pipul we kɔmɔt Tonkolili? Wat abawt di wan dɛn we kɔmɔt Kono, Moyamba, Pujehun, Bonthe, Bo? Wat abawt di ɔda pipul we kɔmɔt Port Loko? If ɛvribɔdi se, mi yon pɔsin we kɔmɔt na mi distrikt, na in a de sɔpɔt, witawt am, natin nɔ fɔ go ɔn, aw dis pati go sɔsten? Aw dis pati go go bifo? Aw dis pati go sɔksid? Na dat mek sɔm ɔf wi dɔn tek di bak sit tide fɔ put di pati intrɛst fɔs. Wi nɔ de luk at wɛda di dɛliget dɛn gi wi tumara. A biliv se wetin Salon pipul de luk at naw na aw di SLPP fɔ kɔmɔt na pawa. Nɔto di kandidet we di APC prodyus, nɔto di kandidet we di APC dɛliget dɛn go vot, nɔto di pɔsin we di APC mek flag biara. Wetin di Salon pipul dɛn want tide na aw Julius Maada Bio wit in Paopa bɔys dɛn fɔ kɔmɔt na pawa tide. Dɛn tɛrɔrist dɛm, dɛn junta, dɛn Kamajɔ dɛm we dɔn distrɔy wi kɔntri, lid wi to usay wi de tide, na aw dɛn fɔ tek di bak sit ɛn pul dɛm na pawa. Dis na wetin Salon pipul dɛn want frɔm di APC. So na dat mek whosoever we want fɔ si dat a chenj ɔf gɔvmɛnt apin comes 2028, yu nɔ fɔ luk at intrɛst fɔ se na mi yon pɔsin ɔ nɔto mi pɔsin. Wetin yu fɔ tink ɔf, aw wi fɔ pul di SLPP na pawa. If na Kaifala Marah di dɛliget dɛn ilɛkt, wi di Koinadugu ɛn Falaba ɛn ɔda distrikt dɛm, wi ɔl go gi am wi maksimɔm sɔpɔt fɔ si se wi pul di SLPP na pawa. If na Dr. Richard Konteh di dɛliget dɛn ilɛkt, wi di Falaba distrikt, Koinadugu ɛn ɔda distrikt dɛm, wi ɔl go gi am wi maksimɔm sɔpɔt fɔ si se wi pul di SLPP na pawa. If na Dr. Ibrahim Bangura di dɛliget dɛn ilɛkt, wi di Koinadugu ɛn Falaba ɛn ɔda distrikt dɛm, wi go gi am wi maksimɔm sɔpɔt fɔ si se wi pul di SLPP na pawa. If na Lɔya Abubakar Kalokoh, Dr. Sufian Kalokoh, Jagaban, Chernor Ramadan Maju Bah, Chericoco na o, Bai Mahmoud na o, Omrie Golley na o, Sam Sumana na o, whosoever we di dɛliget dɛn go go ilɛkt na di National Delegate Conference, wi di Falaba distrikt ɛn Koinadugu distrikt ɛn ɔda distrikt dɛm, wi go rali biɛn da pɔsin fɔ si se mek di SLPP kɔmɔt na pawa, bikɔs na dat Salon pipul dɛn want tide. So a want mek una no se mi ɛn Dr. Kaifala Marah, wi de in gud tam. Dr. Kaifala Marah is my brother, is my elder, is my uncle, is my everything, is my authority. Wi gɛt rɛspɛkt fɔ ich ɔda, ɛn a bin dɔn tɛl una se Dr. Kaifala Marah na di onli flag biara aspirant we de drayv in ka go na mi os, go sidɔm wit mi, wi tɔk bɔt famili. Mi ɛn am nɔ wan de tɔk pɔlitiks. I nɔ wan de tɛl mi sɔpɔt mi ɔ nɔ sɔpɔt mi. We mi ɛn am kin sidɔm, na diskɔs wi de diskɔs aw wi fɔ ɛp wi pipul dɛn. We mi ɛn am sidɔm, na diskɔs wi de diskɔs aw wi fɔ yunayt dɛn tu distrikt dɛn we na di Koinadugu ɛn Falaba distrikt. Mi ɛn Kaifala Marah de du ɛvritin in kɔmɔn. Likewise, aw mi ɛn Dr. Richard Konteh de du ɛvritin in kɔmɔn. Likewise, Dr. Sufian Kalokoh. Likewise, Dr. Ibrahim Bangura. Likewise, Lɔya Abubakar Kalokoh. Mi ɛn am nɔ wan de tɔk, bɔt pipul dɛn de arawnd am we mi ɛn dɛn de tɔk. Mi ɛn Jagaban, i dɔn te wi nɔ de tɔk, bɔt pipul dɛn de arawnd am we de tɔk to mi. Mi ɛn Chernor Ramadan Maju Bah, if a se pipul dɛn gudnɛs de to mi na di midia tide, na di APC, Chernor Ramadan Maju Bah na wan kayn pɔsin we in gudnɛs de to mi mɔ dan ɛni ɔda pɔsin na di APC. So mek una no se mi ɛn dɛn pipul dɛn, wi ɔl de du ɛvritin in kɔmɔn ɛn wi de in gud tam. Bɔt at the end of the day, mi na ɛgzɛkutiv mɛmba, i nɔ fayn tide mek a tek sayd. If a go pan Dr. Kaifala Marah in program tide, di ɔda flag biara aspirant dɛn go ɛkspɛkt se a fɔ go pan dɛn program. At the end of the day, a nɔ go ebul go pan dɛn ɔl program. So di nɛks wan dɛn we a nɔ go ebul go pan dɛn program dɛn, dɛn go tek am se wi di ɛgzɛkutiv dɛn dɔn tek sayd, ɛn wi want di level playing ground field fɔ de na dis lower level election we de apin, as di nashɔnal chiaman, Chiaman Minkailu Mansaray 001, dɔn tɔk am se in yon chiamanship, i nɔ want mek i tek sayd, ɛn i nɔ want ɛnibɔdi we de biɛn am we ol pozishɔn fɔ tek sayd. So a want mek una no se wi ɔl de abayd to dat, ɛn na bay da rulz de wi ɔl de wok. Nɔ min se wi et ɛnibɔdi, wi nɔ et ɛnibɔdi. Most ɔf dɛm de tɔk to wi, ɛn most ɔf dɛm af-af gudnɛs dɛn de rich wi. Wi aprishiet dɛm, ɛn wi de pre Allah mek Gɔd chuz amɔng dɛm udat na di rayt sɔmbɔdi, bikɔs at the end of the day, di kɔntri na in wi put fɔs. So mi ɛn Kaifala Marah, wi de du ɛvritin in kɔmɔn, ɛn wi de muv ɔn as brɔda. So una we de akyuz mi, una we de rimuv mi na grups dɛn, a biliv se na ɔdinari hakɛ ɛn sin una de gɛt pan mi. Bɔt da stɛp we una go want fɔ lɛ mi tek, a nɔ biliv se a go tek dat egen, bikɔs wi dɔn lan wi lɛsin. Fɔ lɛ wi kam ɛn kɔs ɔda pipul dɛn, mɔlɛs ɔda pipul dɛn, diskriminet ɔda pipul dɛn, fɔ lɛ Samura Kamara bi flag biara. Wi dɔn lan da lɛsin de se dat nɔ de ɛni we push di pati bifo, bɔt i go kɔntinyu fɔ kriet divishɔn na dis pati. So wi gɛt fɔ embres ɛvriwan fɔ si se whosoever we di dɛliget dɛn disayd fɔ, di ɔda wan dɛn nɔ go fil diprayv ɛn dɛn nɔ go vɛks. Wi ɔl go de biɛn da pɔsin fɔ si se wi pati bi di nɛks gɔvmɛnt comes 2028. Di sɛkɔn mɛsej tide, mi pipul dɛn, i so sad and heartrending. Ɛn wɛn a go si dɛn kɔmyuniti de, a rɔn tias. A mɛmba His Excellency, the former President, Dr. Ernest Bai Koroma, ɛn a de kɔntinyu fɔ nil dɔŋ tide ɛn tɔk to Ernest Koroma, mek i fɔgiv wi Salon pipul dɛn. Wi no se i nɔ izi. Ivin in yon distrikt, we na Bombali distrikt, Makeni, i bin gɛt tumɔni pipul dɛm we bin de fɛt yu. I bin gɛt pipul dɛm we bin de ɔndamayn yu. Ivin we yu lɛf pawa, yu go sidɔm, i gɛt pipul dɛm na in yon distrikt we de ɔndamayn yu. Bɔt most ɔf dɛm tide dɔn rigrɛt dɛn akshɔn dɛn. Mi pipul dɛn, i so sad fɔ mek pipul dɛn na Makeni kɔl mi, dɛn sɛn transpɔt fɔ mi, dɛn se duya mek a go in pɔsin, mek a go si wetin dɛn de go tru. Mi pipul dɛn, a tek di risk. A se if na janfa dɛn dɔn sɛt fɔ mi, mek a go day. Bɔt Makeni na mi yon pipul dɛn, dɛn nɔ go kɔl mi, a rijɛkt nɔ fɔ go. Mi pipul dɛn, a go na dis Makeni, satin kɔmyuniti dɛn gɛda, dɛn waka wit mi na dɛn kɔmyuniti dɛn fɔ mek a si fɔ misɛf. Wan ɔf di kɔmyuniti we dɛn waka wit mi na dis Magbente. Mi pipul dɛn, Magbente na wan ɔf di bigɛs kɔmyuniti we if na fɔ fɔm a tɔŋ, na big big tɔŋ ɔn in yon, we wangren transfɔma nɔ de ivin ebul sɔlv Magbente dɛn prɔblɛm. If yu go na Matinka, dɛn go wit mi na wan kɔmyuniti bak we dɛn kɔl Matinka. Dis Matinka kɔmyuniti egen na anɔda big big kɔmyuniti. Dɛn go wit mi na anɔda kɔmyuniti we dɛn kɔl Masongbo. Dis Masongbo egen na anɔda big big kɔmyuniti egen. Dɛn go wit mi na anɔda kɔmyuniti egen we dɛn kɔl Makari. Na anɔda big big kɔmyuniti egen we a de tɛl una, mi pipul dɛn, if dɛn kɔmyuniti dɛn de kam togɛda, na a ol siti ɔn in yon, mi pipul dɛn. Ɛn dɛn kɔmyuniti dɛn na di kɔmyuniti dɛn we pipul dɛn de bil de ɛn nɛt, ɛvri 2-3 dez EDSA man dɛn, dɛn go kɔl dɛn fɔ go ɛn fiks mita dɛn na dɛn kɔmyuniti dɛn dat, as a de tɔk to una. We yu wan fɔ si di ɛkspɛnsiv os dɛn rayt naw, mi pipul dɛn, na dɛn kɔmyuniti dɛn we a dɔn kɔl so, di Magbente kɔmyuniti, di Matinka kɔmyuniti, di Makari kɔmyuniti, di Masongbo kɔmyuniti. Dis na di onli ples dɛm we pipul dɛm de bil manshɔn, ɛkspɛnsiv os dɛm. We na sɔm ɔf dɛn otɛl dɛnsɛf we dɛn de plant na dɛn kɔmyuniti dɛm, dɛn dis dɛn dɔn du fɔ lɛ dɛn gɛt transfɔma ɔn dɛn yon. Mi pipul dɛn, if una si di transfɔma we dɛn fo kɔmyuniti dɛn de yuz, i nɔ du fɔ ivin sɔplay wan kɔmyuniti na Makeni. Di wan ɔf di smɔlɛs kɔmyuniti we, wan ɔf di smɔlɛs transfɔma, mi pipul dɛn, una ɔl no dɛn transfɔma dɛn we dɛn de pin ɔp di pol dɛn. Big transfɔma, dɛn nɔ de pin am ɔp di pol. Na di grɔn dɛn de bil os fɔ am, dɛn pin am de. Di transfɔma we de sɔplay dɛn fo kɔmyuniti, mi pipul dɛm, na ɔp di pol i de. As a de tɔk to una, dat transfɔma, i nɔ de ivin ebul sɔplay di intaya Magbente egen, mi pipul dɛm, bikɔs di kɔmyuniti dɔn big. Nɔ ivin tɔk lɛs ɔf di Matinka. A nɔ go tɔk bɔt di Masongbo. A nɔ go tɔk bɔt di Makari, go dɛn Bumbe dɛn. Mi pipul dɛn, list ɔl di kɔmyuniti dɛn we dat wangren smɔl transfɔma de sɔplay layt, mi pipul dɛn, dɛn gi mi di list. Dɛn go wit mi, a go si di transfɔma ɛn a snap am. I de ɔp di pol, smɔl transfɔma. A nɔ no di EDSA ɔtɔriti dɛn na Makeni, if dɛn nɔ ɛva le dis kɔnsan to di gɔvmɛnt fɔ lɛ dɛn ebul sɔplay di anɔda nyu transfɔma. As a de tɔk to una, mi pipul dɛn, dɛn kɔmyuniti dɛn nɔ gɛt layt. Ɛva in di istri frɔm we Ernest Koroma gi Makeni layt. Makeni we wi de kɔl di City of Light. Bombali we wi de kɔl di City of Light. Naw Makeni dɔn bikɔm wan ɔf di dakɛs siti. As a de tɔk to una, mi pipul dɛn, Makeni, as a de tɔk to una, dɛn de rashɔn layt mɔ dan Freetown, mi pipul dɛn. If ɛnibɔdi nɔ bring dis to una notis, mi de bring dis to una atɛnshɔn tide, mi pipul dɛn. Makeni, dɛn de rashɔn layt mɔ dan ɛni ɔda pat na Salon tide. Makeni, we pipul dɛn de kɔl di City of Light. SLPP, wetin Makeni du to una? Prɛsidɛnt Bio tide na in na di minista ɔf ɛnaji. Yu sak Kanja Sesay, yu pul am de se bikɔs di pipul dɛn de kray fɔ blakawt. Bɔt ɔnda in yon lidaship as minista ɔf ɛnaji, Salon dɔn sɔfa di mos kazualti, Salon dɔn sɔfa di mos pɛnalti. Salon dɔn gɛt di wɔs blakawt ɔnda in yon lidaship as minista ɔf ɛnaji, Prɛsidɛnt Bio. So di pipul dɛn we gi rispɔnsibiliti na Makeni fɔ manej di ilɛktrisiti biznɛs na Makeni, if dɛn nɔ ɛva tɛl yu dis, Prɛsidɛnt Bio, mi de kam to yu nil tide. A de beg yu, dɛn kɔmyuniti dɛm, dɛn nid wan transfɔma. A de beg yu, Prɛsidɛnt Bio. Dis kɔmyuniti dɛm we a de tɔk bɔt so, nɔ mata i gi dɛm di bigɛs transfɔma na Salon egen, i nɔ de ebul sɔplay dɛn kɔmyuniti dɛm egen. Makeni dɔn big, i dɔn ɛkstra big. Makeni de chalenj Freetown naw, mi pipul, as a de tɔk to una. Dɛn de se Bo na di sɛkɔn siti, bɔt as a de tɔk to una, di we ɛn mana aw Makeni dɔn big, Makeni, i go ivin kɔmpia am to di sɛkɔn siti we na Bo tide. Dɛn kɔmyuniti dɛm we a mɛnshɔn so, we na di Magbente kɔmyuniti, di Matinka kɔmyuniti, di Makari kɔmyuniti, di Masongbo, di Bumbe ɛn ɔdas, dɛn kɔmyuniti dɛm ɔl na wan ɔf di smɔlɛs transfɔma we de ɔp di pol, na im de sɔplay ɔl dɛn transfɔma dɛm. Naw di transfɔma dɔn pak, i nɔ de ebul gi dɛn pipul dɛn layt, mi pipul, as a de tɔk to una. Dɛn kɔmyuniti dɛn nɔ gɛt layt. Af ɔf Makeni tide, i nɔ gɛt layt. Udat de pruv mi rɔng? Go Makeni. If ɛnibɔdi we se a de sabotaj di Prɛsidɛnt Bio gɔvmɛnt, drayv yu viikul ɔ rayd di okada, go Makeni, lɛ yu go investiget na dɛn kɔmyuniti dɛn, mek dɛn tɛl yu dɛn chalɛnjis ɛn kray we dɛn de go tru tide. Makeni pipul dɛn de sɔfa. Ivin di af say dɛn we de gɛt layt, fɔ di de, layt de go ɛn kam mɔ dan 10 tɛms. Di fyu say dɛn insay Makeni we de gɛt layt, mi pipul dɛn, di layt de go ɛn kam mɔ dan 10 to 20 tɛms fɔ di de. Pipul dɛn nɔ gɛt maynd wach fim na Makeni egen bikɔs di go ɛn kam we di layt de go ɛn kam, i go bɔn dɛn aplayansis dɛm. I go distrɔy dɛn aplayansis dɛm. Pipul dɛm ivin de gyad fɔ dɛn os dɛm fɔ lɛ dis go ɛn kam we di layt de go ɛn kam mek i nɔ bɔn di os dɛm, mi pipul dɛm. Yu we want fɔ pruv dis ɔdio se na lay a de lay, go Makeni mek yu go investiget. Di pipul dɛm sɛn transpɔt fɔ mi, dɛn se, PRO, yu gɛt wayd kɔvarej ɛn pipul dɛm de lisin to yu. Ɛn ɛnitin we yu kin se, wi de si di trut ɛn wi de si di rialiti. Dɛn se, duya, kam, wi gɛt kɔmplen, wi gɛt kray, wi gɛt kɔnsan. Kam na di grɔn mek yu kam si fɔ yusɛf. Na dat mek a muv, a go Makeni. A go na di grɔn. Di pipul dɛn provayd wan ol jip. Waka wit mi na dɛn kɔmyuniti dɛm ɔl fɔ lɛ mi si fɔ misɛf. Fɔ se wetin dɛn de tɛl mi, nayda na tru ɔ na lay. As a de tɔk to una, dɛn kɔmyuniti dɛm nɔn nɔ gɛt layt, mi pipul dɛm. Dɛn kɔmyuniti dɛm nɔn nɔ gɛt layt. Ivin di say dɛm we de gɛt layt na Makeni, fɔ de ɛn nɛt, di layt de go pas 30 tɛms. I de go ɛn kam pas 30 tɛms. Sɔm os dɛn de ivin prifa lɛ dɛn de pan blakawt dan di go ɛn kam we di layt de go ɛn kam. Bikɔs yu nɔ gɛt maynd put yu TV ɔn, yu nɔ gɛt maynd put yu frij ɔn. Fɔ di go ɛn kam, pipul dɛn de gyad mek i nɔ pwɛl dɛn aplayansis dɛn. Wetin Makeni du to una, SLPP? Wetin Makeni pipul dɛn du to una? Na Makeni na di onli siti we di APC gɔvmɛnt gi layt? Na Makeni na di onli siti we Ernest Koroma gi layt? Ernest Koroma bikɔm prɛsidɛnt, i gi Kailahun ilɛktrisiti. Ernest Koroma bikɔm prɛsidɛnt, i gi Kono ilɛktrisiti. Ernest Koroma bikɔm prɛsidɛnt, i gi Port Loko ilɛktrisiti. Ernest Koroma bikɔm prɛsidɛnt, i gi Lunsar ilɛktrisiti. Ernest Koroma bikɔm prɛsidɛnt, i gi Kenema ilɛktrisiti. Ernest Koroma bikɔm prɛsidɛnt, i gi Bo ilɛktrisiti. Ernest Koroma bikɔm prɛsidɛnt, Freetown we dɛn bin de ret as di dakɛst siti na di ol wɔl, Ernest Koroma na in layt Freetown. Prɛsidɛnt Bio, usay yu sidɔm tide wit yu famili, usay yu ministas dɛn ɔl sidɔm tide, usay yu ɔnɔrebul dɛm ɔl sidɔm tide, usay yu ol gɔvmɛnt sidɔm tide, Ernest Koroma na in layt da siti. Tide una dɔn mek da siti dɔn bikɔm as di dakɛst siti na di ol Africa tide. Abɔv ɔl, Makeni, we ɛvribɔdi de se di siti ɔf layt, na in dɔn bikɔm di siti ɔf blakawt tide. Makeni na in dɔn bikɔm di dakɛst siti tide. Mi pipul dɛn, yu we want fɔ kam pruv pɔynt na ya, mek yu go Makeni, dɛn kɔmyuniti dɛn we a mɛnshɔn so, di Magbente kɔmyuniti, di Matinka kɔmyuniti, di Makari kɔmyuniti, di Masombo, di Bumbe kɔmyuniti, ɔl dɛn kɔmyuniti dɛn na wan smɔl transfɔma we na ɔp di pol di transfɔma de. Da transfɔma de, i nɔ de ebul sɔplay dɛn kɔmyuniti dɛn de egen bikɔs di kɔmyuniti dɛn dɔn ova laj. Dɛn dɔn ovalod am, i nɔ de ebul sɔplay dɛn egen. As a de tɔk to una, dɛn pipul dɛn nɔ de gɛt layt na dɛn kɔmyuniti dɛn egen. A nɔ no di pipul we de in chaj ɔf EDSA, if dɛn nɔ ripɔt dis to yu, Prɛsidɛnt Bio, bikɔs na yu na di ɛnaji minista fɔ naw, fɔ lɛ yu ebul apruv anɔda transfɔma. Nɔto kebul bɔn na da kɔmyuniti. Ɔl di prɔblɛm we kin apin na da kɔmyuniti na bikɔs ɔf di ovalodin. Ɔl di kebul we kin bɔn na dɛn kɔmyuniti dɛn de na bikɔs ɔf di ovalodin. Di pipul dɛn ɛksplen ɔl dɛn tin dɛn de to mi. Ivin dɛn kɔl sɔm ɔf di EDSA pipul dɛn, a tray fɔ intavyu dɛn. Na dis dɛnsɛf tɛl mi. Dɛn se ɔl di prɔblɛm we dɛn de gɛt na dɛn kɔmyuniti dɛn na ovalodin bikɔs ɔf di eria dɔn ova big ɛn di transfɔma smɔl. So Prɛsidɛnt Bio, di SLPP, mi de bring dis to una atɛnshɔn tide. Di wan dɛn we una put in chaj na Makeni, if dɛn nɔ tɛl una dis, mi de tɛl una dis. If dɛn nɔ infɔm yu as di Minista ɔf Ɛnaji, Prɛsidɛnt Bio, mi de infɔm yu tide na fɔ mek yu awea bɔt dis se Makeni pipul dɛn nɔ de gɛt layt egen bikɔs di transfɔma dɛn dɔn ovalod, di tɔŋ dɔn ova big. Ɛn a biliv se di wan dɛn we put yu ɔnda, yu put dɛn de fɔ lɛ dɛn ɛp yu fɔ rɔn di gɔvmɛnt. Bɔt if dɛn nɔ ripɔt, dɛn nɔ tɛl yu dis, tide, Prɛsidɛnt Bio, mi de tɛl yu dis se, dɛn kɔmyuniti dɛn we a dɔn kɔl, ova 1 mɔnt to 2, 3 mɔnt naw, dɛn nɔ de gɛt layt. Wetin na di prɔblɛm? Dɛn se di transfɔma nɔ de ebul sɔplay di kɔmyuniti dɛn egen bikɔs di ples dɔn big. Naw na rashɔn dɛn de rashɔn di layt. Ivin sɔm eria, sɔm kɔmyuniti we dɛn rashɔn pa, ɔl we dɛn de rashɔn satin kɔmyuniti, di transfɔma nɔ de ebul sɔplay dat kɔmyuniti. Ɛvri de dɛn go tɛl una se kebul dɔn bɔn. Ɛvri de dɛn go tɛl una se brekdɔŋ de yanda. Ɛvri de dɛn go tɛl una se faya de yanda bikɔs di kɔmyuniti dɔn ova laj. So Prɛsidɛnt Bio, yu na di Minister of Energy. Duya, dɛn kɔmyuniti dɛn se dɛn de plid to yu fɔ lɛ yu ebul ɛp dɛn wit anɔda big transfɔma so dat dɛn go kɔmɔt pan dis kraysis. Ilɛktrisiti nɔto fri. Una tɛl dɛn se mek dɛn bay kebul, dɛn bay kebul. Una se mek dɛn bay pol, dɛn dɔn bay pol. Una se mek dɛn bay mita, dɛn dɔn bay mita. Ɔl dɛn tin dɛn, dɛn dɔn ilɛktrifay dɛn os, dɛn drɔ di layt go na dɛn os dɛn. Di onli tin we una fɔ du na fɔ gi dɛn dis layt. Tide, wɛn yu bay 50,000 lion tɔp-ɔp, na 10 yunit dɛn de gi yu, 5,000 lion fɔ 1 yunit. Bɔt di pipul dɛn stil nɔ taya fɔ du dat. Dɛn stil de bay di tɔp-ɔp. Wit ɔl we di tarif de ɔp, di pipul dɛn dɔn sakrifays se as sun as dɛn nɔ ledɔm pan blakawt, dɛn go tawa. Di onli rispɔnsibiliti fɔ lɛ una du fɔ dɛn as a gɔvmɛnt na fɔ gi dɛn di layt. Di layt bak una nɔ ebul gi dɛn egen. Wetin una want di sitizin dɛn fɔ du naw, mi pipul dɛn? Di SLPP gɔvmɛnt, Prɛsidɛnt Bio, yu as di ɛnaji minista, wetin una want di sitizin dɛn fɔ du naw? Una mit ilɛktrisiti tarif 350 lion fɔ yunit. In 2018, a mɛmba wɛn a bin de bay tɔp-ɔp fɔ mi mita na Kono. Na 300 lion, i bin de 250 lion pa yunit. Bifo di APC gɔvmɛnt de kɔmɔt in 2018, na bin 350 lion fɔ 1 yunit. Bɔt tide na 5,000 lion fɔ 1 yunit, we na di ol mɔni, na 5 lion fɔ 1 yunit. Wɛn yu bay 50,000, we na 50 lion fɔ di nyu mɔni, na 10 yunit dɛn de gi yu. Bɔt yet stil di pipul dɛn stil de tawa. So way una nɔ ebul gi di pipul dɛn layt? Way una nɔ ebul gi Bombali layt? Bikɔs a nɔ go tɔk bɔt Fritɔŋ, dɛn dɔn sayn dɛn yon dɛt warant, dɛn di blakawt, dɛn dɔn sayn fɔ am. Bɔt Bombali egen, as di om ɔf di fɔma prɛsidɛnt, di ol Afrika sidɔm de wach. Di ol European Union, dɛn sidɔm de wach. Dɛn se di prɛsidɛnt, di fɔma prɛsidɛnt in omtawn, smɔl siti, na in de sɔfa kazualti pan blakawt tide. Di siti we ɛvribɔdi bin de se di City of Light. Wit di siti we ɛvribɔdi bin de tɔk bɔt se dɛn de ɛnjɔy ilɛktrisiti pas ɛvribɔdi, tide na dɛn de sɔfa pas ɛvribɔdi na di kɔntri. Prɛsidɛnt Bio, duya, dɛn kɔmyuniti dɛn, Magbente kɔmyuniti, Matinka kɔmyuniti, Masongbo Makari, Bumbe kɔmyuniti, te go usay di distrikt kawnsil de, dɛn kɔmyuniti dɛn se, duya, mek a plid to yu, mek yu ebul ɛp dɛn mek dɛn gɛt anɔda transfɔma. Di ilɛktrisiti tarif, dɛn go bia. Dɛn dɔn sakrifays. Watɛva di prays ɔf kebul go, dɛn de bay am. Watɛva di tarif de fɔ tɔp-ɔp, dɛn de pe. Watɛva di prays ɔf pol, dɛn de pe jɔs fɔ lɛ dɛn ilɛktrifay di os dɛn. Di onli tin we una as a gɔvmɛnt, na fɔ lɛ una sɔplay dɛn di layt, dɛn de ɔndatek di balans ɛkspɛndichɔ. Dat una yon wangren rispɔnsibiliti we una fɔ du, una dɔn taya as a gɔvmɛnt. So dia, di pipul dɛn se dɛn de beg yu nɔto bay vayolɛns, nɔto bay mami kɔs, bɔt dɛn de beg yu as di ɛnaji minista, yu Prɛsidɛnt Bio, dɛn se na yu na di ɛnaji minista. Duya mek a pas dis infɔmeshɔn to yu se Makeni, 80% ɔf Makeni dɔn go blakawt. If di pipul dɛn we de de, we yu put in chaj as EDSA man dɛn, di EDSA pipul ɛn di EGTC man dɛn we yu put de, if dɛn nɔ pas dis infɔmeshɔn to yu, di pipul dɛn se, duya, lɛ mi yuz mi yon platfɔm fɔ pas dis infɔmeshɔn to yu. Yu we de lisin dis mɛsej, plis peshɛnt ɛn sheb am ɔntil i rich Prɛsidɛnt Bio. Una peshɛnt ɛn sheb dis mɛsej far and wide. Mi we bring dis mɛsej to unu, mi na PRO Samura, Falaba District Publicity Secretary, All People's Congress, APC. Una lisin ɛn sheb dis mɛsej far and wide. Una ɛp mi sheb dis mɛsej fɔ lɛ wi pul wi pipul dɛn pan kraysis, kalamiti ɛn sɔfrin we dɛn de go tru tide. Fritɔŋ dɛn yon, a go kawnt di ɛpisod 1 in mi ɔda ɔdio. Una lisin.